U man leh ka u secretary, ka u general secretary yong ka Thadmuthlong Pyllun. Ha ki soo ngut ki rangbah chnong. Tæ kani ka por e khublei ki u heh, ki u dep klam. Nadooh ki rangbah dong, rangbah chnong, advisor, wa u ex MDC u yong i. Tæ khublei kyrpang ya phi ki paidbah, kiwa wan cha kani ka election campaign ka yong nga. Da yoo i tæ ka jingyaid chah ka yong phi. Da pynyoo phi leh ya ka tæ ka jingmaya ka yong phi. Nei bynta u kyrchan ya nga ka u candidate ya mon lang yong ki soo ngut ki rangbah chnong yong kani ka chnong ka yong i. Tæ khublei ya ki paralok. Yong waroh kani ka constituency ka yong i, ki chnong ki thaw, nadooh na Maska, Byrwai, Sohkymphor, Jalyiah, wa na Rachai, na kani ka chnong Thadmuthlong ka yong i, wa na Pasih. Tæ khublei ya phi ka jingwan yong phi cha kani ka election campaign. Ko man leh ka sngi ko khatdooh yong uni u snem 2025, hi toh kani ka election MDC ka yong i. Tæ nga na ka liang yong nga, um yoh ong di wi di kyntien. I wi don i, i wi kit pok kit wiang lang i. Ngait skhem o ka jingwan ya ap ya sñiaw ka yong phi, toh ka jingkyrchan ka yong phi, nei bynta yow yoh u manda ka u MDC, di u jied phi ya nga lyngba ka vote ka yong phi ha ka 21 tarik, ha ka symbol yong u Moolynnai. Kani ka kam MDC toh ko da angnud o la boon ki snem. Hynrei ha kani ka snem da yoh u yeng skit ka u tu candidate lyngba ka jingpait jingbichar yong ka chnong ka yong i, na ki committee ki u phær phær, hadooh ka general meeting ko man hini hi thaw ha ka sngi 28 tarik December 2024. Tæ kani ka jingangnud ko nga da pynpaw da pynyoo wa em ha ki jingmut jingpyrkhat ki yong nga. Wow chakri o ya kani constituency, lada phi yow bit yow biang phi ya nga, u man na kam u chakri. Ka jingtyrwa ka yong nga ha phi, wym toh man na jied phi ya nga u man u heh, lane u man u sahep, lane u man u tu phi u hap kheiñ hap burom phi hadooh wow wit ka ktien ka thylliej. Lada phi jied phi ya nga u man na ka u MDC, nga toh u chakri, phi toh ki kynrap. Na ka liang ki waheh na ka chnong, da phah khnang ki ya nga u him da ka independent, toh u yaleh na ka no ka no ka party. Ni pha yow man u wa lait loi. Ei wa kani ka jingjied ka yong phi, u man phi leh kiwa lait loi. Wym em ko teh ko kdok, wym em leh ki poi na pynthut da ka mon ka yong phi hi. Da ka tæ ka jingmut jingpyrkhat wa phi, pait jngai phi, lei bynta ka lawei yong kani constituency ka yong i. Nga ka yow pynman ya ka tæ ka jingangnud yong nga. Ko nga yow ka taw man khamtam katni. Ka jingeh ha waroh ki liang. Lada pait ha ka khih ka kamai, wym em de ka ta ka tynre. Ko ye wong da ka tu ye wim. Lada pait ha ka puræ puthi, dang mih ki snem, dang chynna wa hiar, wa i leh wa hiar ka khih ka kamai. Lada ka rung cha ka rep ka riang, nga yow la ka por cha ka por da ban tlot. Ni bha, wym em ki tæ kiwa ya chan wa ya da. Ha kini ki nongrim ko bun jait, nga him bichar o wa ong lada yow u man ka u MDC, lyngba ka bor ko e phi ya nga, u li tho u i ki lad committee. Yow chna. Ki lad ki luti wow kamai pynda i ha i, ha kani ka chnong ka thaw, ha kani constituency ka yong i. Yow leh se da ki kynja infrastructure, kiwa mon jait. Khamtam ki kynja factory kiwa khian, lane kiwa heh, kiwa yow chan, kiwa pynkreh i da i. Lyngba ki SHG, lyngba ki seiñ wa phær wa phær, u i kyntu kynrong i kamwa ka sorkar da e lad ko ha ki manbei, da e ka kata ka women empowerment. Yow kyntu kynrong, nga u man u em hadien, lane hakhmat yong phi, lada emkam phi ya nga, yow li thoh ya kita ki lad, yow li thoh ya ki scheme kiwa phær wa phær. Ha ka rep ka riang le nga kular o wa ki nongrep ki yong i. Nga u em o ha ka timon ka tidiang ka yong phi, lada emkam phi ya nga, kamwa da e phi ya nga kata ka bor. Tæ nga kyntu le ka liang ka yong phi, jied ya nga u man ka u MDC khlem pep. Ye ni wa khlem o u pynsñiaw wa phi, u yoh u pynemkam hok. Ka wi ko nga, hi u yong nga kani ka thaw ko yong i, to ko man centre hadooh katta katta. I kani constituency ko yong i ko bi wa ka national highway. Lada him ta chah ka lad, nga u li thoh ka luti, ki u wanrah wat ki kynja institution kiwa phær kiwa phær, lei bynta u kyntu i ya ka jingchemsap yong ki nongchong chnong kani constituency, neibynta wow im ka pateng ka yong i, kiwa yeng ha ki kjat lajong. Khamtam kani ka thaw kawa khring ya ki tourism, kawa khring ya ki nongjngoh kai, kam ong ka ktien Khasi, ya ki nongjngoh kai pyrthei. Kani ka thaw ka yong i, lada pait chi kitai ki thaiñ Sohkymphor, kitai le ki thaw kawa yow yow suk, lada him da yoh i ki kynja scheme u modify, lada pynbha. Kani ka thaw ka yong i hini u Muthlong, kani le em kita ki viewpoint, lane ki spot kiwa yow suk yow suk, lada yoh i da ki kynja scheme kiwa pynmiat pynbha. Nga yoh ha kani constituency ka yong i lada kyrwai cha kini ki chnong kiwa phær kiwa phær kiwa em hapoh kani constituency, bun ki thaw kiwa yow chna pisa pyn hitu hitu. Nga u ong i phi, wa lada phi e phi nga ka lad, e phi u man ka u MDC ha ka san snem, khlem pep da wir kat ko wa ki 20 snem mynchwa u pynkylla ya kani constituency ka yong i. Wam toh wa ong i ti wa ye wa khlan ne, ong wa kat kam ka por. Neibhah ha kani hi ka por, lada phi em phi kata ka mynsiem, nga ka u MDC yong phi, lada jied phi ya nga, u ya krehlang i chirup, u kyntu i kani constituency yong i ha waroh ki liang. Tæ khamtam ha ki chnong, ha kani ka chnong ka yong i kawa heh, nga kyntu i kini ki nongchong chnong hi ka yong i, wa ham pynsep roi ya kani ka vote ka yong i, di wow silet i mar ka dep ñiaw ha ka 24 tarik. Kyntu o waroh ki nongchong chnong ha kani ka chnong ka yong i, tæ ya ka lad thiah ka lad dem, khamtam i ki tu kiwa da phet da phar, kiwa da lai tyrwa wat ya ka vote yong ki nongchong chnong yong i. Kamwa sñiaw o, bun ki thaw wa sñiaw o, da tyrwa 700, da tyrwa 12 hajar, da tyrwa 1200, da tyrwa, da ha kiwa bun rukom ka ti ki jingtyrwa cha ki wi ti candidate. Ong ham li thok dei ya kitai ki para candidate wa nga, ham li thok dei ya ki, ne kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka yong phi, ne ha chnong, khnang wa kani ka 4 hajar vote khlem pep, kam ong ki tu kiwa heh, ki paralok kiwa wan na ki wi wan ki chnong, kiwa kyrchan lang wa i, yow man ki paralok kiwa yoh i u ya krehlang. Neibhah du i le da em ka lad, da em ka luti kawa jop i. Tæ ha kani ka por, ym kwah u pynslem dei neibhah kata ka por ym chah dei ka i, ha kani ka por sa sien biang u kyrpad ala phi wa ton e kani ka jingangnud ka yong nga u man ko ka yong phi, lei bynta i bha i miat kani ka mynrep ka yong i. Ton ya krehlang, e ya nga ka jingkyrchan yow jop o, yow chan phi ya ka symbol u Moo Lyngngai ha ka sngi 21 tarik. Katwa ka 24 tarik yow yoh i pynemkam ya kata ka sngi kawa sah jingkynmaw, u yoh i risoh da ka jingjop ka yong nga, u ya kreh i san snem ha ka jingyakreh lang. Ha ka jingyathylli. Yow ye skhiat u pynurlong yow roh kini ko mut ko thmu. Tæ nga sa chisien biang kyntu o ya ki nongkyrchan ki yong nga. Kamjooh ya ki paralok ki ym pu em kyrchan ya nga kiwa dang sñiaw ar tatin. Ya ka la thiah ya ka la chong ha kini ki ar sngi, ha ka 19, 20 tarik, poi ha ka 21 tarik yow man yow pait. Yow man le kiwa em kata ka bynta wow pynjop ya nga. Tæ nga hi pa ya ka kam wow paw hi ha kani ka sngi ka jingyawan ka yong phi. Lada toh ha kani ka rukom, toh de u bun. Lada sa ar ar u rah phi, da phi ka em hini, khlem pep ka jingjop, dang man ka jingjop. Kawa bun tam. La ki wi tæ ki nongjop ha kani ka election MDC yong uni u snem. Tæ nga kyntu biang nga sa chisien, ya ki man bei, ya ki man pa, ya ki khynroo, ya ki khynlut, man ki u kylluid, ka mynsiem, man kiwa laitluid haroh ki liang. Di wow bot phi ha kani ka symbol independent ka yong nga, u Moo Lyngngai. Khnang wa kata ka jingchakri yow man ka kam ong, ka jingchakri. Kawa tyrchaiñ, ka jingchakri kawa yow ka chna, ka jingchakri kawa phi ye phi u tip, ye phi u sñiaw. Lada nga yoh man ka u MDC u ong ya phi, u paw u chna. Wat ha kano kano ka rukom kawa nga ki u kam kiwa kreh o yow yoh phi haroh ka constituency. Tæ sa ini yow pynkut yow di wa ma. U Moo Lyngngai toh u kordor. U tip phi kawa Tin Phareng Diamond. U kordor hadooh kattæ kattæ. Ei wa kani ka 2025 u thaw ko. Ya kata ka san snem ko wan, ko kordor hadooh kattæ kattæ, neibynta kani constituency ka yong i. Sa chisien biang, chwa u chong o, u ong o, bot. Ha u Diamond, ha u Moo Lyngngai, ha ka sngi 21 tarik. Neibynta kani ka constituency ka yong i, 24 tarik toh ka jingjop ka yong phi, ka yong nga, ha waroh hi constituency. Tæ chwa pynkut o, sñiawbha ong lang. Hei yow chon? Amo na. Hei yow chon? Hei yow chon? Amo na. Khublei chibun. Khublei chibun.